หน้าที่ของพ่อค้าคือหากำไรจากการทำมาหากิน หน้าที่ของศิลปินคือสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระคือสอนมนุษย์ หน้าที่ของชาวพุทธคือการทำความดี นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อ มแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเศียรเกล้า กราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครู สังวรวุฒิคุณ เจ้าคณะตำบลโพกระสัง เจ้าอาวาสวัดไตรราชสามัคคี และพระเถรานุเถระที่มาร่วมทำบุญ โอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสองฝ่าย ทั้งพระปกตัตตะภิกษุและพระมานัตตะภิกษุด้วยความเคารพทุกรูป ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพิบูลย์พูนผลความเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ ความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ณ โอกาสนี้ เพื่อความสะดวกสบายทั้งหญิงและชาย เราก็เอามือล งวางไว้บนตัก ทำจิตของเราให้เป็นภาชนะทองรองรับธรรมะข้ออรรถชี้แจงชี้ธรรม ก็สิได้เอาธรรมะมาต้อน เอาคำสอนมากล่าวในวันนี้ เพิ่นว่าอานิสงส์ของการฟังธรรมหรือการฟังเทศน์ต่างๆ ก็จะมีอยู่ห้าอย่าง หนึ่ง อสุตังสุณาติ ได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน สอง สุตังปริโยทเปติ สิ่งที่เคยได้ยินแล้วก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นไป สาม กังขังวิหนติ ย่อมกำจัดความสงสัยเสียได้ สี่ ทิฏฐิงอุชุงกโรติ ทำความเห็นให้ตรง ห้า จิตตมัสสะปสีทติ จิตของบุคคลนั้นย่อมผ่องใส อันนี้ก็คืออานิสงส์ห้าประการ พูดเป็นภาษาไทย เว้าง่ายๆ ภาษาบ้านเฮา หนึ่ง ได้ฟังเรื่องใหม่ ได้วิจัยเรื่องเก่า ได้บรรเทาข้อกังขา ได้พัฒนาความคิด ได้ทำจิตให้ผ่องใส ห้าประการนี้ มื้อนี้เฮาสิได้รับห้าประการอีแม่ แต่ว่าก็ต้องตั้งใจเด้ อย่าสิหันซ้ายงวกซ้ายงวกขวา ด้วนหน้าด้วนหลังบ่ได้ มื้อนี้บ่เอาหลายโยม เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนนะ อากาศร้อน ใจคนละลางเทื่อก็ มันก็ไปตามอากาศ แต่ว่าธรรมโอสถรักษาได้ ธรรมโอสถ ก็จะมี ธรรมะมาฝากในเรื่องของสังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่ ตะปูตรึงใจ ตรึงใจจั่งใดโยม ตะปูตรึงใจ ผู้ใดเฮ็ดได้ธรรมะสังคหวัตถุสี่ประการนี้ สิไปนั่งอยู่ในใจคนทั้งหลายนะ เหมือนตะปูมันตอกเอาไว้ ตอกไม้ก็ยึดไม้ไว้ ตอกไม้ไผ่ ตอกไม้หยังต่างๆ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนี่ย มันตอกไว้แล้วก็อยู่เด้ อยู่เป็นหลายปี หนึ่ง มีทานคือการให้ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตตา สี่ข้อนี้ เว้า ง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาคือเก่า โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน ประพฤติตนสม่ำเสมอ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเรามีการให้ทานแบ่งปัน อันดับแรกก็บิดามารดา ผู้อยู่บ้าน ก่อนสิไปไสมาไส เพิ่นว่า ไปกราบพระเป็นร้อยวัด ไม่ได้กราบพ่อแม่ตัวเอง ผลกุศลก็ได้อยู่ แต่ว่าคันบ่เคยกราบพ่อแม่เจ้าของโยม ถือว่าเป็นคนอกตัญญูเด้ เป็นคนอกตัญญู โอ้ย หากับข้าวกับน้ำเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก จัดวันกงวันเกิด บ่เคยเฮ็ดกับข้าว บ่เคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กับข้าว ดีๆ พ่อกับแม่บ่เคยได้กิน เสื้อผ้าใหม่ๆ บ่เคยซื้อให้พ่อให้แม่ใส่นะ นั่นแหละโยม เพิ่นว่า พระอรหันต์ในบ้านก็คือพ่อกับแม่ของเรา ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน เป็นพระพรหมของเรานะ ฉะนั้นไปไสมาไสอย่าลืมพ่อลืมแม่ ใส่บาตรพระสงฆ์ 100 ครั้ง ไม่เคย ตักข้าว ไม่เคยตักข้าว ไม่เคยทำอาหารให้พ่อกับแม่ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ลืมบุญลืมคุณของพ่อกับแม่ เมื่อเราให้ทานแล้ว พุทธเจ้าตรัสว่า อย่าลืมข้อต่อไปเด้อ พุทธเจ้านี่วางหลักเอาไว้ให้เรานี่ โอ้ย สุดยอดอีหลีโยม บ่แม่นว่าให้ทานแล้ว โอ้ย เจ้าเฮ็ดบ่คือข้อย ข้อยนี่ โอ้ เป็นเจ้าภาพกฐิน ข้อยนี่ไปเฮ็ดงานอยู่วัดเสมอๆ ไปสวดมนต์ไหว้พระเสมอ กลับบ้านไปแล้ว ไปว่าให้ผู้อื่น ให้ทานแล้วเด้ หนึ่ง เฮาได้อันดับเนาะ ได้แล้วข้อแรกให้ทาน บัดปิยวาจาบ่ได้ บัดนี้ โอ้ย วาจาบ่เป็นตาฟัง วาจาบ่เป็นตาฟัง บ่เป็นตาคบ บ่เป็นตา คบหา ไปว่าให้ผู้อื่น บ่คือข้อย โอ้ย เจ้ามาขี้ร้ายแท้เนี่ย ไปว่าผู้อื่นเด้ แต่ว่าพุทธเจ้าว่า เมื่อได้ข้อหนึ่งแล้ว ต้องได้ข้อสอง ปิยวาจา เป็นผู้ที่มีวาจาไพเราะ เว้าก็ดี เว้านวลชวนหัวจั่งซี้ เว้านวล เว้านัวหัวม่วน ไปไสก็อยากเจรจานะ เป็นวาจาศิลป์เด้ บัดนี้ เมื่อเรามีวาจาไพเราะ ต่อไปก็สงเคราะห์ชุมชน จิตอาสาโยม จิตอาสานี่ก็สำคัญคือกัน ทั้งในวัดในบ้าน ได้ยินเสียงหลวงพ่อพระครูประกาศมาเด้อ ญาติโยมมีงานปริวาส อยากมาซอยกัน มีงานนั่นงานนี่ งานศพ งานหลวง งานหลาด เฮาก็มาซอยกัน จิตอาสาแสดงความเสียสละ แสดงความเสียสละ สละเพื่อส่วนรวม บ่ว่าในบ้านคือกัน มีงานต่างๆ เฮาก็ต้องเสียสละ หรือวัด เฮาก็ต้องเสียสละนี่ แล้วก็สุดท้ายประพฤติตนสม่ำเสมอ มื้อนี้เฮาดีจั่งใดก็ให้ดีอยู่ตลอด ดีขึ้นกว่าเก่าแฮงดี บ่แม่นว่ามื้อนี้เป็นพระ มื้ออื่นนี่เป็นโจร บ่ได้เด้ มื้อนี้ โอ้ย เป็นแม่พระ มื้ออื่นเป็นลักของเขา เป็นโจร โอ้ย ขึ้นคดี ขึ้นโรง ขึ้นศาล นี่ๆๆ พุทธเจ้าตรัสว่า สามสี่อย่างนี่ผู้ใดเฮ็ดได้ เป็นตะปูตึงใจ ต้องวางตัวให้เสมอ เป็นสามีก็เป็นสามีที่ดี เป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดี เป็นพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ที่ดี เป็นลูกก็เป็นลูกที่ดี เป็นลูกศิษย์ก็เป็นลูกศิษย์ที่ดี ยิ่งดียิ่งๆ ขึ้นไป ก็ยิ่งเจริญยิ่งขึ้น บัดนี้ฝากหลักธรรมสุดท้ายโยม หลักธรรมสุดท้าย ธรรมะที่ให้มีอายุยืน ยาย ผู้ใดอยากอายุยืนเนี่ย ส่วนมากก็อยากอายุยืนเนาะ จัก 100 ปีเป็นหยัง เพิ่นว่ามีอยู่ห้าข้อโยม หนึ่ง มีวาสนาเป็นทุน สอง มีบุญเป็นยา สาม มีเมตตาเป็นบ้าน สี่ มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม ห้า มีอารมณ์ที่สดชื่น มีวาสนาเป็นทุนจั่งใด บุคคลเคยเฮ็ดบุญ ตั้งแต่อดีตชาติมา ปุพเพกตปุญญตา นะ เกิดมาชาตินี้ โอ้ อายุยืน มีทรัพย์สมบัติ แล้วก็มีมิตรสหายหลายคน เฮ็ดอิหยัง ผู้ใดก็มาซอย ได้มีวาสนาเป็นทุน ปัจจุบันเหตุก็จะเป็นอารมณ์ ก็จะเป็นวิบาก กลายเป็นวิบาก อนาคตวิบาก ผลก็จะได้รับในอนาคต เมื่อเราทำเหตุในปัจจุบันดี อนาคตผลมันก็จะดีตาม อันนี้มีวาสนาเป็นทุน ฟ้าวเฮ็ดเอาไว้เด้อโยม ในขณะทั้งที่ยังมีแรง แรงกายแรงขา เฮายังมี เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดเอาไว้ มีทุนเป็นยา มีบุญเป็นยา บุญเป็นยาจั่งใดโยม ผู้ใดเฮ็ดบุญ ดุๆ ความสุขมันสิเกิด โยมสังเกตได้ ในขณะที่เฮามาวัดเนี่ย ได้สวดมนต์ ได้ไหว้พระ ความสุขมันเกิดขึ้น ได้สละ 10 บาท 20 บาท 500 บาท 300 บาท จั่งซี้ ความสุขมันก็เกิด ได้ตักบาตร ความสุขก็เกิด ได้รับพร ความสุขก็เกิด เฮ็ดดุๆ บัดนี้ มันก็จะเป็นยาให้เฮาเด้ คล้ายๆ ว่าเป็นยาทางใจนะ คันเฮาบ่มียาแบบนี้โยม จิตมันก็จะขุ่นมัว เฮ็ดให้เฮานี่บ่มีความสุข แล้วก็ข้อที่สาม มีเมตตาเป็นบ้าน เมตตาเนี่ยเป็นบ้านสำหรับทุกคน เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ที่หลวงปู่พุทธทาสกล่าวไว้ ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศนะ เฮาต้องมีเมตตา บ่ว่าสิเป็นสัตว์มนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน มีเมตตาต่อกัน มีเมตตาในจิตในใจ ที่เฮาสวดเมตตานิสังสสูตร อานิสงส์ 11 ข้อ นอนก็ไม่ฝันร้าย ตื่นก็ มีหน้าผ่องใส มีจิตใจผ่องใส สุดท้ายได้ไปเกิดเป็นพระพรหม ผู้ใดเจริญเมตตาอยู่ตลอด แล้วก็มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม ข้อ 4 มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม แล้วคนเดียว โอ้ย เหงา ผู้เฒ่าอยู่บ้านผู้เดียว คันมีหลานมันก็ม่วนเด้แม่ แม่นบ่ หลานมาเฟียอ้อม มากอด มาเกาะ มาแอว มานั่นมาอุ้ม โอ้ กลับบ้านไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เห็นหลาน หายเมื่อยเด้อบาดนี่ เออ นี่ๆๆ มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม แต่อย่าสิไปด่าหลานเด้ ฮ้ายหลาน สุดท้ายมีอารมณ์ที่สดชื่น สดชื่นไว้แม่ เฮ็ดอารมณ์เฮาให้ดีเรื่อยๆ เพิ่นว่ายิ้ม อย่างน้อยให้เฮายิ้มแต่ละมื้อนี่ยิ้มอยู่ 8 ครั้ง ยิ้มเรื่อยๆ ผู้ใดด่าเฮาก็ยิ้มไว้ ดีเนาะ คือหลวงพ่อดีเนาะ เคยฟังเรื่อยๆ หลวงพ่อดี เฮ็ดหยังต่างๆ เพิ่นก็ว่าดีเนาะ ดีเนาะ ผู้ใดไปลักของเพิ่น เพิ่นก็ว่าดีเนาะ ย่างตำเสา ย่างตำเสาศาลาล้มตึง เออ ดีเนาะ เสามันบ่หลบเฮา ดีเนาะ ได้โยม ดีเนาะ นี่ดีที่สุด ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ บัดนี้เฮาก็สิมีอารมณ์ที่สดชื่น อายุยืนเป็น 100 ปี แต่ว่าผู้ใดเครียด ผู้ใดซังคน ผู้ใดยังซังคนอยู่แน่ แม่ ยังซังอยู่บ่ ยาย พระก็ซังคนเป็นคือกันเนาะ ทั้งพระทั้งโยมหั่นล่ะ จะมีโทษคือกันเด้ อายุสิบ่ยืน หนึ่ง ผมสิขาวง่าย ผมสิหงอกง่าย ผู้ใดเป็นคนเครียดผู้อื่น แต่ว่าอันนี้ขาวแล้ว บ่เป็นหยังเด้อแม่เด้อ บ่ได้ว่าแถวนี้ดอก ให้ลูกหลานฟัง บอกให้ลูกหลานได้ฟังได้ยิน ผู้ใดมาเครียดผู้อื่น ผมสิหงอกง่าย ข้อแรก สอง หลับก็ฝันร้าย ฝันร้ายเด้แม่ โอ้ย หลับนี่เพราะว่ามันคิด มาใหญ่อันนั้นมาว่าเฮา เบิ่งเถาะนะ มื้ออื่นเถาะนะ มื้ออื่นเถาะนะ เดี๋ยวไปด่าฮอดบ้านเพิ่นว่า นี่ เมื่อหลับไปจิตมันคิดอยู่จังซี่ มื้ออื่นสิไปเอาคืนเด้บาดนี้ จิตมันคิดฝันร้ายเด้บาดนี้ บาดนี้กินข้าวก็บ่แซ่บ อีแม่ ลูกซื้อทุเรียนมาให้ ปอกทุเรียนให้อย่าง ดี ทุเรียนภูเขาไฟ โอ้ย กินบ่ได้ดอกลูกเอ้ย ลิ้นมันขม ขมจั่งใดล่ะ เพราะว่าจิตเฮานี่มันขุ่นมันมัวเด้ มันซังผู้อื่นอยู่ กินทุเรียนยังแพงยังแซ่บ มันก็บ่แซ่บเด้แม่ เพราะว่าลิ้นมันขม ขมมาจากใดล่ะ ขมมาจากใจของเฮานี่ล่ะ แล้วก็อายุก็ไม่ยืน สุดท้ายอายุบ่ยืน คนมักเครียด มักโกรธ มักอันนั้นผู้อื่น มักด่า มักว่า มักฮ้าย บ่ปฏิบัติ บ่รักษาใจเจ้าของ อันนี้ก็เป็นโทษของจิตที่มันขุ่นมันมัว ฉะนั้นเนาะ สุดท้ายในการสัมโมทนียกถา เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในการ ตอบแทนคุณงามความดี ข้าวน้ำปลาอาหารที่ญาติโยมได้มาร่วม หรือแม้กระทั่งพระคุณเจ้าของเราก็ได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ ขอบุญกุศลนี้จงปกปักรักษาคณะศรัทธา ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติโยม ผู้มาจากทางไกล หรือในบ้านใกล้เรือนเคียงที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาดีแล้ว จงมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยหนุนส่งกองบุญนี้ให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนม์จนเกินขัย ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกคนทุกประการเทอญ